Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 7, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga angni formula-ni gita na·simana on·atgen mo, jemangan kal·na ska, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·a, 53 kal·a mo. 53 kal·a. Second-ode baita kal·ana. Second-ode baita kal·a. Second-ode 70 kal·a mo. Da·ode jemangan na·simang angni aganatako ra·a, uamangde man·engen mo. Mijalo anga na·simana ia 53-ko aro 52-ko aro 55-ko ra·bo neming na·simana aganata mo. Ia India-ni cricket kal·ako na·simana mijalo ian target-de 54-ni aganata. Deba 53-ko na·simang India-ni man·ako ra·e nibo neming mijalo aganata. Ian anga na·simana mijalode namen aganatachim mo. Jemangan ra·a, jemangan ra·ja uamangde man·jenggen. Pangnan India-ni cricket kal·akode kal·ronga neming na·simana aganata mo. Second-ode anga na·simana 53 on·achim. First-osa 70-ko on·ska mo. Ian na·simana first second-oniko, first second-o angni on·gipade nangade nangtelenga mo salantin na·simana. Deba mijalode anga na·simana 53-kode first-ode on·atade dongjan, deba na·simana aganata mo. India-ni cricket kal·a 253 man·ani aganata mo, 253 man·a. Na·sima iako kal·e ninakode kal·e nibo neming aganata. Mijalni video-ko na·sima nipile niaibo, anga na·simana namen rongtale jumangkode nikja neming aganata mo. Na·simangna ian mingsa chance ine aganatpila. Na·sima jemangan ra·a, uamangde man·engnaba donga. Anga 53-ko agana gnang mo. De, da·alni da·aloba na·sima angni formula-ni gita kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·aloba na·simang apsan dake angni formula-onikon kal·angtaina man·gen. Jemangan kal·na ska, kal·aibo mo. De, da·alni house-de, da·alni house-ode anga na·simana 1-ko man·a ne. 1-ko man·a. 0-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. 7-ko man·a. 9-ko man·a mo. Jemangan na·simang house ending-oniko ra·na ska, ra·e niaibo. Jemangan ending ra·na ska, na·simang ra·bo. Jemangan house ra·na ska, ra·bo mo. De, da·ode anga na·simana salantin house ending-oni a·bachenge on·ata. Jemangan house-ko kal·na ska, house-de na·simana angni isaponide 1 ming 0 mo. Ending-ni na·simana 7 ming 9. Jemangan house ending-oniko nangrime kal·a, kal·na gita man·gen. Skangba na·sima uniko 01, 10 dake kal·bo. Aro 79, 97, 07, 70, 19, 91, 17, 71, 09, 90 mo. Na·simana iano ming 12 gapa, jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·na gita man·aigen mo. Da·ode house ending-oniko guti tari kal·pagijagipade na·simang house ra·na gita man·gen, ending ra·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko guti tari kal·a, na·simana ming 12 guti ong·katgen mo. Skangba na·sima ian daken kal·na gita nanggen mo. Da·ode da·alni pair number-ko anga na·simana on·atna mo. Da·ororode pair number-ba kal·jenga. Ru·utkalengaha mo pair number kal·gijaba. Jemangan na·sima pair number kal·nakode anga mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pair number kal·na skja, na·simang kal·gijaba donaibo. Deba angni isaponiko na·simana pair number-koba mingbonga select ka·e ra·benga mo. Da·alni pair number-de 77, 99, 99, 44, 88, 00, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang pial number ra·na sika ia 99-ko ra·e ni. Aro ia 77-ko ra·e nimo, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni pial numberde iarangan, jemangan pial number-ko kal·na sika kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na Da·ode, jemangan na·simang kal·na sika kal·e nibomo. Pangnan anga na·simana pial number-koba on·ata. Jemangan pial number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sika, 2 house-oniko anga select ka·e ra·bamo. Da·alni direct number-ode 28, 26, 24, 20, 25. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode jemangan ra·na sikachim na·simang ra·nakode unikode ia 26-ko ra·e ni, ia 20-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika ra·e niaibo. De, da·ode anga na·simana da·alni bako bon·kami hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode anga 9 house-oniko select ka·e ra·baenga. 96, 95, 93, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 96-ko on·atenga, ia 92-ko on·atengamo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, da·alni hisapde iarangan, jemangan hisapko kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, mijattamde anga na·simana jumang nikamo, mijalode jumang nikja, indiba na·simana jumangko aganatjaoba, mijalode anga na·simana Indiani cricket kal·ako na·simana kal·na gita aganatamo. Jemangan 53-ko ra·a, uamangde mijalo man·engen, anga pangnan na·simana Indiani cricket kal·ani man·akoba na·simana aganatamo. Kal·rongaia, pangnan Indiani cricket kal·aniko ja·tikode na·simana kal·rongamo. De, da·alba na·simang kal·e nina gita man·gen, anga jumangko na·simana aganatamo. Da·ode jumangora ianora, jumangchiara mijattamni jumangora, ianora wal·tim bang·en su·enganamo, ia damsaora. Da·ode iano damsaora maikana, damsaora bisongara mi bijak song·tokengana, karai me·dikrangko chanenga. Da·ode ianoara mande bang·gipaoara sigimin mandemo, sijok biade, da·ode sijok. Ia sigimin mandeara bi·sa ba·eming, biara sigimin mandeara bi·sa ba·e roengamo, ia me·chik bi·sana. Iako saksa mande me·asa sing·eachim. Nang·ni bi·sara, na·a bi·sa ba·rarokgipara ma·gipa sijokma? Ma·gipara skangonin sijokba ine aganenga. Biaba an·tangba sijok. Ia sigipa mandean da·ode bi·sa, me·chik bi·sa chonako bilsi 2-rang ong·gipako biara ba·bite roenga da·ningmo. Iandake nika, na·sima ra·e ninakode ra·e nibo, ia karai me·dik changipade na·simangna 0 ong·naba dongane. 0 house, 0 ending. Aro mi cha·arangkode nikbajamo. Indiba ian saksa mande ia wal·timo, wal·tim suaona re·baeming sigimin mandean bi·sa ba·biteming re·baako nikamo. Bi·sako oneming biara manderangna aganenga, ma·gipade sijok. Ia saksa mandeara ia bi·sara baita bilsirang ong·jokchim ine sing·oara, bilsi 2-rang ong·jok ineming aganengamo. De, da·ode na·simang ra·e niaibojok, anga na·simana jumangkoba rongtalen aganataijok, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibomo. Ia sigimin mandeni bi·sa ba·e re·baade na·simangna pot doniko chape kal·nako nikengakonmo. Haida basaobade 9 house-ba kal·aia. Basaobade 9 ending-ba kal·a, basaobade pot doniko kal·batamo. Jemangan na·simang kal·nakode kal·e nibo. Indiba jumangba ong·genma ong·jama iakode aganna man·ja, anga na·simana jumang nikode pangnan sualataia. Jumangko pe·e ra·e nina sikode na·sima ra·e nibomo. De, da·alni videode iarangsan, nisoba sakantikon mitela.